Mei inei e avei anae te tuaivi, te ma'a akau, te tau manavai mei uta, tihe io te tai. Ua ite oe i hea tatou? I una tatou i te ivi marau, e ivi tiketike tenei, mea a, e ite nei tatou te akeke, te ivi tiketike atu i tenei. Ua ite anei oe pehea te tihetia mai te tuaivi i te ao ma'ama nei? Te tau motu e nohotia nei e te enata, e tau fenua ahi kakiu, mei te hohonu mai o te moana, kei mo'u anatu mai, tihe i te ao ma'ama. Koa, koa, mahope mai, koana mai ai te tau tuaivi a tatou e ite nei i tenei tau a. Ua ite oe, e aha te inoa o te nuina hakatu o te ivi? Una koa e avei a'a te apua, mau manae o akeke, e mea tiheke, mea koi te tihe i a'o. I a'o mai e avei a'a te tuaivi, mea ina papa'u, ina kapoipoi, ati'i me te pahekeheke, tiheke mo upu. I a'o o te tuaivi, ati'i i una o te tuaivi, e avei a'a te mou fa'e, nohotina no te po'i. Manavai, ua ono oe tenei puna te'ao. Ua ite toitoi anei oe e aha te manavai? E manavai, oia ho'i e koava, mea ina fatea, keitia e te vai, mei una mai o te apua, tihe io te tai. E tahe te vai ua ma una o te pahekeheke, kei te ua, koana mai tenei hakatu manavai a tatou e ite nei, taha tahetina vai a'a meita'i. Ia oko nui te ua, e pi te ka'avai. E tupu mahope mai te vaitahe. Noatu ho'i tenei hakatu, ua ha'amau te enata i to ia poho'etina i te kaokao o te ka'avai, ha'atu te fa'e me te tau fa'e hana. No te mea, e avei a'a te vai me te fenua pakahakaha meita'i. Ua noho te enata i oto o te tau manavai kei, i ei'a te nuina hana a atou e hana nei. A hakaono mai. Te tuaivi, mea kanahau oko te tuaivi, mei io koe e tupu te tumu ehi, ma te popou'i e kite au i te po, ena me te a, a'e au e kite i te po. Mea kanahau oko te tuaivi. No te patu te ata o te tuaivi, to mua oa, e patu ha'ahu'i tenei reta W. Mahope mai, e patu ha'amoe te reta C. No te tau tumu toa, e tu'u te tau koke o to'u i teia taha, teia taha. Patu e tahi, akoe'a e ua fa'e. A tu'u me te U, no te ha'apuaha te taha i oto. Oia a, mo'i e tuha'e te ata ani, te tau manu. Mea hei na tatou e pakaihi i te tau manavai, e papua, mo'i a tomo te tau memau e ha'ape nei i te tau manavai, umo'i e ha'aepo te vai e tahe nei ma oto te ka'avai, umo'i e tutapu te vai. O nei titahi uitina paona. I to otou ma'akau, e koana nei te enata e eka i vavena o te ma'a akau? A kaituto meita'i. Ma titahi a.